Таво сентябрь тӧлысьын юркарса Тентюков уличын мӧвпалӧны кыпӧдны выль школа. Орбитаын олысьяслы тайӧ дыр виччысяна лоӧмтор. Сы вӧсна мый уна школьник велӧдчӧны мӧд смена. Выльын позяс босьтны тӧдӧмлунъяс 825 челядьлы. Нӧшта школаын лоас и бассейн. Паськыдджыка висьталас Павел Королёв. Сыктывкарса Орбита микрорайонын бӧръя воясӧ ёна стрӧитчӧны. Татчӧ вуджӧны челядя семьяяс, та вӧсна колӧны выль школа да садъяс, ӧд ставныс оз тӧрны. Ӧні татчӧс ныв-зонлы ковмӧ велӧдчыны кык сменаӧн, и таысь дерт жӧ абу нимкодь ни бать-мам, ни чина войтырлы. Разьны гӧрӧдсӧ отсалас 825 местаа выль школа. Татшӧмнас Комиын сэсся ни ӧти кар оз вермы ошйысьны. Дизайныс кутас подуласьны неоклассицизмӧ. Стенъясӧ мичмӧдасны коми серъяс, а классын лоас став колана оборудование. На данном объекте у нас является генеральным подрядчиком компания «Лузалес». Проектсӧ дасьтіс «Лузалес» компания, сійӧ жӧ кутас кыпӧдны школасӧ. Тадз найӧ бура нин асьнысӧ петкӧдлісны. Стрӧитчигӧн кутасны вӧдитчыны кызвынас Комиын вӧчӧм материалъясӧн. Сӧмын 20 прӧчентсӧ кутасны вайны мукӧд регионъясысь. Ӧні Сыктывкарса ныв-зонмысь 25 прӧчентыс велӧдчӧ мӧдӧд сменаӧн, а Орбитаын тайӧ лыдпасыс матыстчӧ 35 дорӧ. Выль велӧдчанін кокньӧдас уджсӧ коймӧд школалысь. А нӧшта сетас челядьлы позянлун босьтны содтӧд тӧдӧмъяс. Эта школа будет высокотехнологичной, аналогов такой школы в республике у нас нету. Татшӧм школасӧ Комиын некор на эз стрӧитлыны. Классъяссӧ могмӧдасны став колана эмбурӧн, лӧсьӧдасны профильнӧй классъяс, мый сетасны позянлун босьтны содтӧд тӧдӧмъяс медицина, биология да инженерия нырвизьын. Та могысь судзӧдасны ӧнія кадся лаборатория да оборудование. Лоас позянлун нуӧдны видеоконференцияяс, медым котыртны гырысь аддзысьлӧмъяс. Тентюковскӧй уличын школа кутасны кыпӧдны сідз шусяна инфраструктурнӧй кредит отсӧгӧн, мый артмис босьтны регионса правительстволы. Та весьтӧ кутасны кыпӧдны выль керкаяс, лӧсьӧдны мичмӧдны уличьяс, стрӧитасны и социальнӧй шӧринъяс. Благодаря поддержке правительства Российской Федерации наш Странаса правительстволӧн зільӧмӧн Комилӧн артмис босьтны сідз шусяна инфраструктурнӧй кредит. Сы весьтӧ кыпӧдасны уна стрӧйба. Но медся тӧдчанаыс миянлы — тайӧ 825 ныв-зонлы школа. Проектыс зэв аслыспӧлӧс, сійӧ дась нин. Юнь шӧрын проектсӧ донъялас канму экспертиза, а сентябрын нин кӧсйӧны панны стрӧйбалысь подувсӧ. Школасӧ колӧ эштӧдны локтан во помӧдз. Павел Королёв, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.